La pus bèla bestisassa qu'avètz facha? Una bestisa, vos sovenètz de quicòm? Bueno, de bestisas, mès per ne trobar una, aquò's complicat, mossur. Aicí, per parlar de l'escòla, anère a l'escòla a 4 ans. D'abituda, li òm anava a 5 ans. Mès ieu li soi anat pus lèu, parce que ère pas pus intelligent que l'autre, crese pas aquò. Non, tot simplament, parce que ère aicí, l'escòla èra aicí, e ieu abitave just dessús, aquí, l'ostau qu'èra dessús. E davant l'ostau i aviá un telh, un telh que montava plan naut. E ieu, a 4 ans, mème me l'emocionavan, entendiái les enfants aicí a la recreacion que s'amusavan. E ieu vos di, èra 200 mètres, mème pas, 100 mètres, e entendiái aqueles enfants que s'amusavan dins la cort a la recreacion, e ieu ère tot sol amb la mameta, parce que la mameta que me gardava. Alèra, de qué far? L'idèa un jorn me venguèt de montar al telh. Aviái 4 ans, e per i montar, i aviá una paredona, sai pas cossí me debrolhère, montère sus la paredona, e atapère la primièra bròca, e montère jusca la cima del telh. Mès lo telh èra bèl, fasiá mai de 10 mètres. Ah oui. E quand ère, quand sière amont, ère presque al nivèl de la cort, parce que aquò, vous savez, aquò pensa aicí. Alèra, ieu agachère aqueles enfants sovent, aquò durèt, aquò durèt lo temps de la recreacion, e après per tornar davalar, poiriái pas tornar davalar. E la mameta m'aviá pas vist montar pel telh, parce que pendent aquel temps fasiá la sopa. E alèra me metère a plorar. E la mameta sortiá de l'ostal, mès me vegèt pas, parce que agèt pas lo biais d'agachar en l'èr. Agachava pertot, me veguèt pas, mès a fòrça de plorar, comprenguèt, pel l'aure, a la cima de l'aure. E impossible de tornar davalar, aviái paur. Alèra la mameta sabiá pas de qué far. Les parents èran partits trabalhar defòra. Èran partits, e èra a peu près 11 oras del matin. Donc, la mameta esperèt que mes parents poguèsson arribar, mès pendent aquel temps, agèt una paur, pareis que aviá pres lo, son libre de pregàrias e pregava. Pregava que m'arribèsse pas res e que tombèsse pas. E mes parents, quand arribèron a miègjorn, e ben, ère totjorn a la cima de l'aure. E c'est impossible de tornar davalar. E mon paire, amb l'escala, me fai davalar. Mès aquí, après aquò, ma mameta voliá pas pus me gardar. Se disiá, mès va montar tot sol per aquel aure, e ieu sabe pas de qué far. Alèra ma maire anèt veire la mèstra d'escòla, per dire, escota, mès cau que vos prenguèssetz aquel enfant, mème a pas 5 ans, pas que 4 ans, mès son de còp va se tuar. E la mèstra li diguèt, mès cossí pòt se tuar? Mès parce que monta pel aure e va veire les enfants que s'amusan dins la cort. Alèra, a fòrça de parlar, de discutar, e ben, la mestressa, la mèstra me prenguèt, diguèt, ben, tant pis, allez. E coma èrem vesins, bon, conserguèt tanben qualques jòus, e mossur de l'autre, e voilà, quoi. Donc, quand ère en classa, a 4 ans. Mès aquí, aquò sièt un autre problème, parce que parlave pas que patoès. Alèra, la mèstra me metèt dins un coin e m'aprenguèt lo francés. Mès entretemps, ieu parlave patoès e aquò fasiá rire les altres. E quand n'aviái, quand n'aviái un pet, coma se ditz, e ben, disiái a la mèstra, ben, ara, aquò a durat, parce que demorar assièis pendent una ora o doas, quand n'avètz pas l'abituda, aquò es long. Alèra, au bout d'una ora o doas, disiái a la mèstra, ben, ai un pet e me'n vau. Mès fasiái aquò, partiái, durbiái la pòrta de l'escòla e me'n tornave a l'ostal. Mès que les altres volián far coma ieu, volián partir, e se li fasián de far saber. Alèra que fotián aussi lo bordèl, e voilà. Me rapèle d'aquò. E après, aprenguère lo francés, e arribère a parlar francés uèi.